Nie. Oja, dieđe, dieđe go muhtin nuorat leamašan doppe siste, vuoi dulena nuorat. Otná nuorat. Vulge speallat Minecraft, muhto lea veahá somát go Minecraft. Jus nu dadjá. Dat mun galggan dál dahkat. Go dat ledje gáplen kárta. Juo dál. Die mun galggan billistit. Dien. Muhto manne mun galggan billistit, go mii dá váivvida? Mun álggán viežžat ruđaid. Gal veahá, válddii veahá liigeruđaid. Dahkat ráiggi. Leago mihkkege? Dál lea veahá ođđa. Mun dat, dáppe lei nu divttis dál dáppe, dat lei, dat in dal vifte, dat fläkta ii doaibman nu bures. Dat lea seamma buorre dahkat ráiggi veahá ná, ahte buorebut de beassá eret mii go čađa. Ja dáppe galgá juoga leahkit siste. Mii dáppe vel, leago eanet árvodiŋggat, mii niska mii ávssa duohken. Mun muittán, vissa jo. Dahkat ná, ahte jáhkket dáppe leat nuorat leamašan, ii dieđe dáppe leat, dahkat veahá boarrásolbmot leamašan. Dahkat ná. Jo. Dát dat buorre diŋga, mainna sáhttá uvssa rahpat, dáppe álggus váldit dan čađa go noktet. Mii váldit dieinna. Stálpi ruovtte, min ruovtte veahá bassat. Oja, mii dáppe lei? Oja, dáppe lei vel eanet diŋggat. Dáppe badjin galgá leahkit dat. Dál ges. Safe, primary target. Muhto maid galggan dáinna dahkat? Ja mun galggan vissa, jo, juste. Mii gestihit ge. Juste, mun galggan dien bálkestit merrii. No, mii diehtit, jo. No, mii rahpat áigut seainni, mun sáhtán, mun galggan viežžat traktora. Traktora mun ferten viežžat. In mun dieđe manná, de manná dat lea. Nie. Vai dat mii máhcen doppe olggos. De! No, vai mii dan galgat dahkat. Sáhttá go min, geahča dál. Dál mun dieđán min dat. Dat manná dása siltnala tuddit. Oi! Just det, just det. De! Ja. Ii, mii vel lei. In mun galgga nu dahkat, muhto die mun galggan viežžat. Die mun, die na, mun galggan dál vuodjit merrii. Ja go mun jo álggán, de mun gal sáhtán čiehkat, olbmot eai dieđe mun lean bargan bahás. Mas dat mii gal buollá. Dáppe galgá siste juoga leahkit. Go mii beassat sisa. Die, nai, go mii beassat. Dáppe mun galggan viežžat. Viežžat juoga. Dáppe leat gal árvodiŋggat. Die veahá ruđaid. Nie. Ja muitte, hui dehálaš vissa muitit dahkat nu ahte jáhkket nuorat leamaš, muhto mun galggan burgit báikki. Dasa, okei. Ja dat ii dieđe lean mun. Nie. Maid dat vel lávejit nuorat nie čállit? Dolin go vácciimet skuvlla, dat lávejedje. Ii, mun jáhkán Teardown ii leat demo-veršuvdna, dat lea albma veršuvdna. Mun dakkár galgá leat, dat lea veahá dakkár Minecraft-grafihkka. Mii lea hui somá, mun liikon speallat dan. Vai die go bessen olggos, jaha. Dáppe gal árvodiŋggat. Dáppe gal badjin eai leat dat. Duola, oi no. Okei, gal nuorat leamaš. Maid dat nuorat vel lávejit nie čállit, manne. Muhto muittán dolin go mii leimmet skuvllas, mii láviimet hivssegiid sárgut veahá nie seainni. Mii dat otná sárgu hivssegiid seainni. Dat nuorat. Dá mii gal dál olggos vázzit, muhto go dulena, mii die vázzit olggos. YOLO, jaha. No go, vuordde veahá. Go čállit YOLO vas. Mo lea sámegillii, mun gal sámi streami, YOLO eller DEDO. Don ealát dušše oktii. Nie. Oja, dieđe, dieđe go muhtin nuorat leamašan doppe siste, vuoi dulena nuorat. Otná nuorat. Jos mun dá beale dearpá álggus, gahččá eanet go dá guvlui, go mu guvlui. Na. Dulena, in mun nie meinen gal. Nu. Nie. Okei. Okei, dál, dál! Mu mielas dát lea ráigi, na, čoin. Na ii darván dáppe go mun vuožžan. Nie. Dál de váinnit. Dullen na jo. Ii, verrodiŋgga. Verrodiŋgga válden. De! De! Dá lea jearmas gosa mii gal doalvut. Mii sáhtášit jur báldii gurrii go. Ii lálke, dá lea gávdna, buliisa soaitá gávdnat. De gal dihte, oi, dá ii leat nuorat. Jus mii dál diesa guođđit, bissu gal dá. Joi, joi, okei. Dát gassa bissu buoret. Na ges dál? Mun in beasa, áigo boahtá vuoččan olga. Ii, gea! Mun dánjama nai nánu ii ge. De nuppin dat ii mana ollenge. Dá mii váinnit. Noddi toddi. Oja. Ii doaimma. Ai, mida diehtit? Ii manadda. Na, nie. Ii verrodiŋggi. Ui, ui, ui. De! Ja mun bijan dan mu biilla juosa. Ii mihkkege juikasti šalddi báze. Ai, na guhkás go min beassat dego. Diŋggaiguin. Dál de! Dál de! Dá manná šalddi ala. Ean mu biillain. Ai, dat hálan makkár dát jávkestit merrii. Dá mii váinnit mii dáhpáhuvvá, makkár dáppe lea, vel makkár vižžá. Vižžá juoga. Oidno gahččame ráikkača. Jo, eai lean manná. No okei. Dat ii goit dieđe, mun lean dáppe, muhto mun várra nu čállit nama. Nie. De. Na de oaidnit. Dá hálan makkár dál jávkestit, dál olggomus geampa. Ja go mun laktin álggán, mun sáhtán jávkestit visttiid, nie. Mun jorgehan doppe. Vuoi, ná. Dieđusge veahá billistin. Na, kanat, no, go ii dasa gártta. Oi, gea. Geahča mu FPS. Dullen jo. Gea. Ii šat doaimma speallat ollenge. Hei. Ja, ja. Na, de mii go liiktu, de. De lea okta nugo mus FPS, sa jo. Dullen man vuollegaš FPS. Mus beali hállet dohkke, dohkke, dat lea, vuoi dullen. Gielgit sálle. Mun oainnán, teaksta dat lea hui seainnis, mun oainnán nama. De. De, mun oainnán dát siert. Mus FPS ge álgá veahá heasttastallat. Mun dás nu vuolggán ja de. Nugo, gea, nugo bessen duo sierte, mus guoktečuođi FPS. Na dá, oainnán dát. Oainnán dás gal manná vuodjit váldit buoret. Dullen jo. No okei, ja muhtin gesti gie nuppe. LDFT win. Ja jus, ánai. Ja dat mii makkár duoinna go mun hálan geahččat dáppe billistit luistobbuid, nie. Go lakti jo álggán. Ja gea, man fiinnis dáikko, gea. Dahken buori ráigge duokko. Mii dal maid Fubis, mii dal, don eret du vuoitto ođđa giveaway. Na makkár ođđa giveaway doallat, de ii du vuoittuin. Oja, okei, na jo. Mun jerren ge Remis, Fubis, go Remi lei geahččan, just dalle go mun dahken, gessen dan vuorbbi. Ja mun jerren ge Remis, leago dat Fubis, leago dat mihkkege duojáriid. Ja orron go Remi meineme. Ja orron Remi meineme ahte Fubis lea duojár. Na dat lea buorre, dat lea buorre. Olu giitu, Fubis. Beasat ođđa giveaway doallat. De mun sáhtán oaidnit lasiid. Sáhtán guokte goattura. Mun sáhtán dikšuotit. Beassat ráhkadit, mun gearggan dikšuotit. Dii, mun lea nu svedde, mun dihte nápmela hárvvadiŋggat. Beassat ráhkadit, mun gearggan dikšuotit. Mun de mus dikšojuvvon goattura ja gállo. Just. Ja de.